چاوەکانی. باش. ئارتان بۆ فەریبرز و چاوەکانی. فەریبرز بۆ محەمەد و ئارتان خۆشەویستی، بۆ چاوەکانی. بۆ ئەفشین عەزیزی، فرە عەزیزی. ئارتانی قوربانی بۆ بووک و زاوا. ماڵیاوا. کەیوان قوربانی دوو. دوو. بۆ حسام و دەستگیرانی پێشکەش کرد، بە تایبەت لە ژێوە ناوی. بەڵێ. هێمن بۆ چاوەکانی زاوا. ماڵیاوا بێ فەریبرز. پێنج گەڵا ئازادی بۆ خۆشبەختی بووک و زاوا. ئەڵێ بۆ بەخێرهاتن سەرجەم مێوانان پێشکەش کرد، بە تایبەت لە ژێوە بێ. هەم دیسا فەریبرزی بەڕێز بۆ بووک و زاوا. بۆ سەرجەم مێوانان هەر لە 2 کیلۆ تا 100 کیلۆ. کاکە ئارش، ئارش بۆ بووک و زاوا. بۆ کراوەتەکەی زاوا. مێوانە بەڕێزەکان چەپی نەرمە نەرم، هەورامان سیا، سیا هەورامان لە ژێوە. سیامەکی بەڕێزی سۆ تۆ. سیامەک پێنج گەڵا ئازادی. لەگەڵەکانم بۆ بووک و زاوا، لەگەڵەکانم بەردەوام بێ بۆ بووک و زاوا. فەریبرز بۆ ئومێد ئازادی، بۆ عاتیفی جامەک. بۆ جامەک، بۆ جامەک. بۆ سەفەر مەحمودی. هەورامانە. هەورامانە چەپی وە شانە، فەقەت شان. بۆ ساسانی مەحمودی. شارامی هەیە چەپی و شانە. یاڵا. وەش وەسەنی بۆ بووک و زاوا. یانی قوربانی بۆ بزرشەکان، بۆ بڵێن ئاو بزرشی خواردن. ئەفشین عەزیزی، فرە عەزیزی. بۆ فەیروز قوربانی. کاکە حەمید، بۆ نازیلا، بۆ فرە خانم. بۆ سامان گیان، وەی گیان. هەپ، هەپ، هەپ. لە ژێوە، بەرە لە ژێوە. هەپ، هەپ، هەپ. مامۆستا ڕوزگار ئەڵێ بۆ مامۆستاکەی خۆم، تایبەتی بۆ خۆم پێشکەش کرد. چاوی. 104 ڕوزگار گیان. وای، وای. هاوری کرێ بەڵا. بەڵا. قوربانی بەش تەمام. بەڵا. هاوری کرێ بەڵا. بەڵا. هەرفەنگی بڕنەو لێم. وشێ سم دیارە ماکە. ڕۆژی بەهار. لەبەر دوو سوکێکە. دادەگرم بۆ بەڵا. یاری من یار لەگەڵ. هەر لای لە لای لە لای لە. لای لە سەر مەبرۆزە. لای لە لای لە لای لە. لای لە سەر مەبرۆزە. لە بۆ لە لای لە لای. مامۆستا کیانووشی مەحمودی، تایبەت پێشکەش کرد بۆ کاک ئەحسانی مەحمودی، بۆ ساسان مەحمودی بەڕێز. بۆ لوقمان عەزیزی، بۆ ساسان. مامۆستا کیانووش بۆ ساسانی مەحمودی، بۆ چاوەکانی. لوقمان عەزیزی بۆ ساسانی مەحمودی. بۆ عومدەفرۆشەکەی موبایل ئوستان کرماشان، بۆ ستانەتگار، بۆ ساسان چاوشین، بۆ ساسان چاوڕەش، بۆ ساسان و چاوەکانی. کاکە بابەکی بەڕێز بۆ خانمەکەی لەسەر چۆپی، ئەڵێ بۆ خۆشکەکانی بە تایبەت. پەنج گەڵا ئازادی بۆ شەمانۆکەی، بۆ هاوسەر ژیانی. سۆ تۆ. ساسان مەحمودی، مدیریەتی موبایل گەل. ئەڵێ بۆ مامۆستا کیا مەحمودی، بۆ ئەمپراتورەکەی گەل، بۆ مامۆستا کورش، بۆ پەڵە هونەرمەنەکەی شار کرماشان، بۆ لوقمان عەزیزی، فرە عەزیزی. یاڵا. بۆ جەوان و مەحسوولەکەی فەخر. بۆ جەوان، بۆ جەوان، بۆ جەوان، بۆ جەوان. فەریبرز بۆ چۆپیکێش. بۆ محەمەدی ئازادی بۆ خۆشی چۆپی. بۆ ئەفشین عەزیزی. ها، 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 ها. ئوستاد جنێد. بۆ هەرسێ خاڵۆزاکەی. ها، ماشاءالله. بۆ خاڵۆزاکەی. بە تایبەت پێشکەش کرد. ئوستاد جنێدی خۆشەویست بۆ سێ خاڵۆزاکەی، بۆ خاڵۆزاکەی تایبەت. بژی. یاڵا مامۆستا کیا. ئەوەسە. کاکە وەفای قوربانی، بۆ جێگە سەوزی. ئاغا عەبدوڵای ئەمینی خۆشەویست جێگەی سەوز، جێگەی خاڵی. وای، وای، قەسەم، وای، یاری جوانە، وای، قەسەم. پاساژ شاهۆی کامیاران، گەنج و ئازادی بۆ پیرۆزبایی لە بووک و زاوا، بۆ سەرجەم میوانان، بۆ ئەندامانی موسیقا پێشکەش کرد، تایبەتی پێشکەش کرد. سپاس، بژین. کاکا، ئۆسادلێ سافتان. بۆ زاوا، بۆ قوربان. ئۆسادلێ سافتان. ئۆسادلێ سافتان. بۆ ماوەیە بەشەمانی ئۆسادلێ. بۆ قوربانیەکان ئۆسادلێ. بۆ قوربانیەکان ئۆسادلێ. بۆ کەمانگەرەکان تایبەتی. خەبات بۆ حسامی برای. بۆ نامزەدەکەی بە تایبەت. خەبات بۆ حسام و دەستگیرانی. خەبات. ئەی ماشەڵڵا کاکا. هەڵاڵ خانم، لەگەڵ هەڵاڵ خانم. بۆ کاک حسین و دەستگیرانی بە تایبەت پێشکەش کرا. بۆ حسام و دەستگیرانی بە تایبەت هەڵاڵ خانم. هەڵاڵ خانم، هەم دیسا بۆ حسام و دەستگیرانی. هەورامان. حسام بۆ براکانی، بۆ ئامۆزاکانی. کاکە شارامی بەڕێز پاندا. ئەڵێ بۆ حسام و دەستگیرانی پێشکەش کرا، بژی. کاکە هیوای حاجی بۆ شارە، بۆ دایکی بە تایبەت. کاکە گرانی بەڕێز، بۆ هیوا و شەمەرۆکەی تایبەتی، بژی، بۆ بنەماڵەی ساوەرە غاریە. کاکە، ها، ها، ها. سڵاو بۆ تو. لەبەرە، لەبەرە، لەبەرە. ئینێ خەیلێ وەن وەی وەی دوور کەوت وەی تۆنا. ئینێ خەیلێ وەن وەڕا دوور کەوت وەی تۆنا. وەکی پێشە وڕۆ بێ ڕەنگ و بۆنا. وەکی پیشە وڕۆ بێ ڕەنگ و بۆنا. هەورە، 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 هەورە. وەگل بەگل بە. هەورە، هەورە، وەگل بەگل بە. هەورە، هەورە، وەگل بە. سەیرە وە چاوی گەورە وە کوڕێ. باوک زاوا، پێش نازانی بۆ سەرجەم مێوانان، بۆ چۆپی دامن چۆپی بۆی هاوڕێ سەرگا، بۆ جەمالی ڕۆستەمی بۆ مەحسوولەکەی. بۆ بنەماڵەی مەحموودی کاکە جەمالی ڕۆستەمی پێشکەش کرد. تایبەتی بۆ بنەماڵەی مەحموودی، بۆ ساسان، بۆ ساسان، بۆ ساسان، بۆ ساسان، ساسان مەحموودی، بۆ جەمال ڕۆستەمی، بۆ شابانۆکەی، بۆ شابانۆکەی جەمال بە تایبەت. جەمال ڕۆستەمی، بۆ ساسان، بۆ ساسان، بۆ خانمەکەی، بۆ ساسان مەحموودی، بۆ خانمەکەی بە تایبەت. مامۆستا کیانوشی مەحموودی، چەمەوەڵێکی نێ ئیسفەهانی ئاراستە کرد، بۆ ساسانی مەحموودی، بۆ کاکە لوقمانی عەزیزیش پێشکەش کرد، بۆ ساسانی مەحموودی، بۆ چەمەوەڵ. کاکە ساسانی مەحموودی، پێنج گڵ ئازادی بۆ مامۆستا کورش، بۆ مامۆستا کیانوشی مەحموودی. 100 ئازادی، 100 ئازادی بۆ مامۆستا کورش و بۆ مامۆستا کیانوشی بەڕێز، بۆ سەرجەم مێوانان، بۆ پیرۆزبایی لە بووک و زاوا. ماڵی ئاوا. کاکە پاشا سەرکار، ئۆستاد ڕەشاد، بۆ بووک و زاوا، ماڵی ئاوا. بۆ بووک و زاوا، پاشا سەرکار، ماڵی ئاوا. قوربانی بەڕێز بۆ زادە ئەمینی، بە تایبەت کاکە قوربان بۆ زادە ئەمینی، ماڵی ئاوا بێ. عەدنان بەڕێز بۆ بووک و زاوا. عەدنان بۆ بووک و زاوا، ماڵی ئاوا. نایبی بەڕێز، کاکە نایب، بۆ خۆشبەختی بووک و زاوا. برای محەمەدی بۆ بووک و زاوا، یەک، دوو بۆ بووک و زاوا، برای سێ بۆ بووک و زاوا، برای چوار بۆ بووک و زاوا، برای پەنج. فەرهادی بەڕێز، بۆ زاوا، بۆ بووکەکەی فەرهاد، بۆ بووک و زاوا، کاکە. ئەرمەنی بەڕێز، برای زاوا. یەک، دوو بۆ بووک و زاوا، سێ و چوار بۆ بووک و زاوا، پەنج و شەش بۆ بووک و زاوا، هەفت و هەشت بۆ بووک و زاوا، هەشت و نۆ، 10. شت بۆ سەرجەم میوانان، پێشکەشی برای زاوا. مامۆستا کیانوشی مەحمودی بۆ عومدەفرۆشی مۆبایل کرماشان، بۆ ساسان، بۆ چاوەکانی ساسان مەحمودی. کاکە لوقمانی بەڕێز بۆ ساسان مەحمودی، بۆ عومدەفرۆشەکەی شاری کرماشان، بۆ چاوە ڕەشەکەی. Stop، stop، stop. مودیریەتی مۆبایل کارۆ، کاکە ساسان مەحمودی، پێنج گڵازانی بۆ مامۆستا کورش، بۆ مامۆستا کیانوشی بەڕێز، بۆ ئەوە چی چی. بۆ باوکی بەڕێزی شایە، شایە بۆ باوکی، باوک شایە بۆ بووک و زاوا، باوک شایە. کوڕەکان پاندا، پاندای کرماشان و کامێرا بۆ بووک و زاوا. ئەڵڵا، ئەڵڵا، ئەڵڵا. ڕەحمان بۆ بووک و زاوا، عیرفان بۆ بووک و زاوا، عیرفان بۆ خۆم، عیرفان بۆ مامۆستا کیا، عیرفان بۆ مامۆستا کورش عەزیزی، بە خوا هونەرمەندەکەی کوردەواری تایبەت. بژی. وەی بەمشان، بەمشان، خرەنگە تۆ فریدە دەسڵە. بەمشان و بەمشان، خرەنگە تۆ فریدە دەسڵە. وادەی من و تۆ، کاریەکەی بەرمە. وادەی من و تۆ، خرەنگە کاریەکەی بەرمە. وەی برا لە چەماڵێ، برا لە چەماڵێ، برا لە چەماڵێ. ئەڵڵا! ئەڵڵا! شیرینی سەرای سنە لە ئیلام، بۆ خۆشبەختی بووک و زاوا. بژی. کاکە عەبدوڵڵای بەڕێز، فەرهاد محەممەدی بۆ خۆشبەختی بووک و زاوا، ماڵی ئاوا. بۆ سەر چۆپی، داوەن چۆپی ئیسماعیلی قوربانی، یەک دانە تەواو پەنجایی بۆ خۆشبەختی بووک و زاوا. Stop، stop، stop. ئەوە سەرمان. ئیسماعیل قوربانی، پەنج گۆڵ ئازاری، 45 ئیمە، بۆ خوەشبەختی بووک و زاوا. ماڵی ئاوا. ئەگە بەرۆ، ئەگە بەرۆ، ئەگە بەرۆ، ئەگە بەرۆ. هەمە زەکیە، هەم دوایە ئیستۆپمان هەس. Stop، stop، stop. یوسفی دەکە ئازاری بۆ زادە ئەمینی، لە کورسانەوە، لە سنە، بۆ سێگا. یاڵا. ئارام بەڕێزەوە بۆ براکەی، بۆ بووک و زاوا، بۆ سەرجەم مێوانان پێشکەش کرد. بۆ تاقانە خوشکەکەی خۆی، ماڵی ئاوا. ئاغا فەلاح بۆ نەوی کوڕی، بۆ نەوی کوڕی، بۆ نەوی کوڕی. وەسەتە هۆڵ. ئاغا نەوی، ئاغا فەلاح بۆ نەوی کوڕی. دوو، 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 بۆ ئاغا پوریا. ئاغا ساوە. ئاغا فەلاح. ئەوە نەوی. ئەوە بۆ خۆت. ئاغا فەلاح بۆ نەوی کوڕی پەنج گڵازانی، بۆ نەوی، بۆ نەوی، بۆ نەوی. بۆ ئاغا پوریا، بە تایبەت بۆ چاوەکانی. مامۆستا ڕزگاری بەڕێز بۆ فرۆشگا سینی قەیمەز، بۆ فرۆشگا سینی قەیمەز، بۆ چاوەکانی پێشکەش کرێ. عەدنان بۆ زاوا، بۆ شارامی بەڕێز، بۆ چاوەکانی شارام. ئاتلیەی جوانە بۆ چیا، بۆ شابانۆکەی. ئاتلیەی جوانە بۆ ئەمەنی باجەڵانی، بۆ چیا، بۆ شابانۆکەی. ئەڵێ پەشەمەلی بۆ بووک و زاوا، کە شانیژن ماڵی ئاوا. ئەو جایزە، جایزە بۆ خۆشی بووک و زاوا دەی بیکا بە چەپڵە. ئەوانە واشە بیری نامشە نێشتەوە.